Xnoch'aj xa tal ti ta jva'antik abteletik ta jujun municipio. Y ja' yu'un tsots k'oplal chka'y ta jventa vu'un ti ta jnoptik, jeltik jutuk jnopbentik li k'u x'elan ta jt'ujtik noxtok li j'abteletike. Yu'un muyem tal k'ak'ale yalel toyol k'u x'elan ta jnoptik ti ta xich' va'anel jun ach' abtel ta jujun municipio, jech ak'ucha'al li jun presidente ti ja' ta snit junul li lum ta sventae. Y ja' yu'un tsots k'oplal chka'y ti tsk'an ta jt'ujtik lek li boch'o ta jva'antike. Ta slajem k'ope vu'utik oy ta jk'obtik ta jnoptik boch'o xu' ta jkomtsantik. Ma'uk li boch'otik te xbak'munik xchi'uk ti oy skuadro politikoik li jujun boch'o ta sk'an ta xtajine. Ma'uk oy ta sk'obik. Ak'ok ta slo'iltaik, ta snopilanik k'uxi ta xutik, k'u x'elan ta s-ach' ta slo'iltanik batel. Pero ta slajem k'ope vu'utik ti k'alal ba jpastik votare ta jnoptik boch'o xu' ta jva'antik komel. Ja' yu'un tsots k'oplal chka'y un ti jeltik jutuk jnopbentik, ti ma'ukuk no'ox jech k'u x'elan nopem xka'ytik tal ta jt'untik li j'abteletike. Tsk'an jamtik el batel li jnopbentik li vu'utik ti ta jnoptik bu ta jpastik votar ta yorail k'alal ta xnoch'aj ti o ta xich' t'ujel li j'abteletik ta jujun lume. Y jun k'usi tsk'an ta jnoptik ta sventa k'alal xbat apas votare, ja' ti ma'ukuk ta skoj yu'un oy jun k'usi cha'ak'bat atuk avu'un vo'ot. Ak'ok me xana' j'elek', ak'ok xana' ven chopol stalel, ven j'epal k'op yes li boch'o chbat ava'ane. Pero ta skoj yu'un oy k'usi yak'ojbot o yalojbot me ikom ta abtel ta xak'bot avabtel, y ja' yu'un ja' te chapas votare. Me ja' jech'elan anopbene, eto mu'yuk stun li boch'o ta jva'antik komele. Ma'uk sk'an chal yu'un xtojob, yu'un ja' lek ya'yej. Ji'i, ja' no'ox ta skoj yu'un oy k'usi syalojbot chak'bot, y ja' yu'un chapas votar ta stojol. Pero me ana'oj chopol ono'ox stalele, ¿k'u yu'un un ti ja' ta jpastik votar ta stojole? Ti me ja' jech'elan jnopbentik chijbatutik ta yorel ta jpastik votare, ja' razón un ti mu'yuk chjel o jutuk li jlumaltik, mu'yuk ta xjel jutuk li k'u x'elan muyem tal li k'ak'al ti mu'yuk tstuk'ulanik li steklumal li j'abteletike. Yu'un vu'utik mismo ta jnopbentik jna'ojtik k'u yu'un ti ba jpastik votare. Ma'uk ta skoj yu'un lek ya'yej laj yak'butik, ta skoj yu'un jna'ojtik oy k'usi yak'ojbutik xa o sk'oplal ta xak'butik ti me kom ta abtelale. Ti me ja' jech jnopbentike mu'yuk lek ta jt'ujtik li boch'o ta jva'antik komel ta presidentele. Ja' yu'un tsk'an ta jeltik li jnopbentik ta sventa te, ti ma'ukuk ta skoj oy k'usi chak' chkich' ta jta jtuktik. Sino que ja'uk ta skoj yu'un parejo sjunul lum ta sta lekilal yo' ti ja' ta jpastik votar ta stojol li jun ach' abtele. Li xchibal k'usi tsk'an ta jeltik chkil ta sventa ja' ti ta skoj yu'un lek jk'opan, ta skoj yu'un lek xkil, ta skoj yu'un ja' kuts'kalal. Ti vu'une ti oyuk junuk kuts'kalal ta x'abtej, ta sk'an ta x'och ta j'abtelale, mas xkojtkin yu'un kuts'kalal, jna' ak'ok xono'ox jchi'il ta vok'el, jtot jme'. Ak'ok jmoj nakalotik, pero yalel toyol li jkuxlejaltik, li jnopbentik chijlok'otik jujunutike. Xu' lek atalel chabat li vo'te, xu' lek stalel xbat li yane y xu' ja' bats'i ven chopol jtalel ta xbat li vu'ne, o chopol stalel li jtot, li jme' o li kuts'kalaltake. Ma'uk xa ta skoj yu'un kuts'kalal, yu'un lek xkojtkin, yu'un lek jk'opan, chkal a ja' ta jpas votar ta stojol, ti me mu'yuk lek stalel, ti me jna'oj mu'yuk lek ta snit batel li lum bu ta spas ta mantal ikele. Ja' yu'un ja' jun noxtok un li k'usi tsk'an chkil ta jeltik ta sventa li vu'utik k'alal ta yorel xbat jpastik votare. Ma ak'ok kuts'kalaltik, pero me mu'yuk lek stalele, ma'uk te jpastik votar. Ma'uk ja'uk jun razón ku'untik yu'un ja' ta jnoptik o ja' te ta jpastik votar ta stojol. Ja' jun li k'usi tsk'an ta jeltik ta sventa ta jnopbentik, sventa ak'o jeluk el jutuk un li jlumaltike, jeluk el jutuk un li jkuxlejaltik ta sventa bu municipio ti ta jva'antik jun ach' abtelal ti li' ta jabil 2021 ta xlik ele. Yoxibal, oy jun k'usi ti mu'yuk, ven vokol cha'yik ta lok'esel li mol me'eletik ka'yoj ta xlo'ilajanik ta bu partido oyik. Ja' ti yu'un ja' li jpartido lich'i tal, ja' te laj jpas votar ta sba vuelta y ja' te oyun o. Pero ak'ok mu'yuk xa slekil li k'u x'elan ch'abtejik batel li bu partido oye. Ak'ok mu'yuk stuk'il ech'em tal li abtel yu'unik ta yantik trienioetike. Yokel ja' te ta spasik votar batel o. Mu'yuk tsjel spartidoik yu'un laj ja' jech ich'iik tal o, ja' te tsk'an ta xchamik o xchi'uk li spartidoik. Pero me mu'yuk lek stalel k'u ta spase, ma'uk ta jta jmultik, ma'uk k'exlal sba ti chajel apartido, ti chapas votar ta yan partido, ti me ja' mas lekik a'yejetik k'usi yich'oj tal ta sventa slekilal li jlumaltik, sjunlijil municipio li bu ta sk'an ta xtajin li jun kandidatoe. Ma'uk chopol jeltik un jnopbentik ta sventa ti yu'un mu sta' jel jpartido jkuytike. Sta' jeltik, jeltik jnopbentik. Mu'yuk me oy boch'o jech snopben jchi'iltaktik ti ta xlabantavan: a le' ja' to'ox te partido oy, pero ta ora ja' xa li' oy. Ti oyuk, mu'yuk tsmilutik, mu'yuk chij'ipaj yu'un, mu'yuk k'usi tspas. K'usi tsots k'oplale, ja' ti vu'utike jna'ojtik jun lek jol ko'ntontik ta jpastik votar ta stojol jun vinik o jun ants ti yu'un xtojob ya'yej, yu'un lek stuk'ulan slumal. Pero ak'o me ma'uk te spartido oy li bu jpartidotik to'ox le olon tale. Ma'uk ta jk'antik xkaltik jun bu jpartidotik. Jech k'u cha'al vu'un ta sventa oy ta ko'nton ta jpas ta votar k'alal xt'uj abteletik ti ta jlumale. Ta ora vu'une mu'yuk ni junuk partido y mu'yuk o no junuk partido muyem tal k'ak'al, ta jmala chka'ay boch'o junukal xu' mas xtojob jutuk li cha'yeje, li k'usi tsk'an tspas ta stojol jlumaltik, jlumale. Para ke jech xu' ja' te xkak' li jvotoe, pero mu'yuk junuk partido, ma'uk ta skoj yu'un kuts'kalal ja' li oy, yan kuts'kalal ja' li oy, ja' te ta jpas votar, ji', ja' bu xtojob li ya'yejike, bu lek li k'usi ta spase. Ja'uk te batkutik, ma'uk jt'untik yu'un bu jpartido oyutik y ja' tsk'an te o. Ma'ukuk jech jnopbentik, tsk'an ta jeltik jutuk ta sventa jech chak k'u cha'ale para ke jech xu' xtojob el li jlumaltik ta sventa bu oyotik batele. Y slajem une, k'usi tsk'an ta jpastik para ke jt'ujtik lek li j-ach' presidentetike? K'usi chka'ay li mas tsots sk'oplal vu'une ja' ta kaxlan k'ope chich' alel propuestaetik, yu'un k'usi oy ta yo'nton tsk'an tspas ti me k'ot un ti ta presidenteale. Ti me ja' no'ox chal ep ta vuelta ka'yanoj skotol li boch'o tsk'an chtajinike, mu'yuk k'usi ach' ideaetik xu' ta xak'butik tal ta sventa li jujun lum. K'usi no'ox ta xal lek a ja' ti me li kom ta abtelale ta xkak'boxuk li apoyoetik ta sventa eskuela, mu jna' me vivienda, me k'usiuk ti yantike. Pero oy k'usi ta sventa jech k'u cha'al ta xkak'tik aeskuelaik, akanchaik. Va'ie, ja' ono'ox parte yu'un, ja' yabtel ti ta xak' taloe. Oy tak'in chich' ak'el tal ti ja' sventa chich' tunesel batele, ja' yu'un mu'yuk razón xu' xkal bueno chkak' jech. Ja' ono'ox ta xak'. K'usitik ach' mas xu' ta xtunan ku'untik ta ora jujun lum k'alal ta xch'i batel li lumetike? Yantik ta sok batel li skuxlejal li ach' ch'ieletike, ta x'ayin mas elek', ch'ayin mas chopol k'usi chich' pasel. Y k'usi un ti mas lek jechuk xu' slo'iltaik ta sventa, ak'o slo'iltaik ta seguridad, k'u x'elan xu' tsk'el batel li steklumale o k'usiuk ach'etik jutuk ta sk'elik tal ta sventa. Nopik no'ox ava'yik, ta ep lumetik ka'yanoj ti ta slo'ilta ta sventa ti chak'ik li koltaele. Pero ep jchi'iltaktik ti ma'uk xa tsk'anik ti yu'un te oy pitil li snaike, ti ta sk'anik tak'in xa no'ox xtok. Oy ch-ak'batik tak'in xa no'ox, chich'ik ti tak'in xa no'oxe. Pero nopik no ava'yik, k'alal chkich'tik k'u yepaluk tak'ine mu'yuk te chjalij ku'untik. Boch'o xtojob van stuk'ulanele ta sjolintas batel, pero boch'oe yik'al van me jaltik yak'be chibuk semana. Ch'abal xa yu'un li tak'ine ta skoj isve' la skopin. Ep xa ta vuelta jlo'iltaojtik ta yantik videoetik ti k'alal mu'yuk chka'ytik ta xkabtelantik li tak'ine, mu'yuk chka'ytik stsatsal ta staele. Ja' no jech mu'yuk stsatsal chka'ytik ta slajesel batel xtok. Y ja' yu'un k'usi stu ti chkich' k'elanbel me 5,000 me 10,000 o 15,000 tak'in ta jun trienio ta x'ech' ta abtel presidente, ti ta jun chim oxib semana lajem ku'un skotole? K'usitik xu' snopikuk ta sventa ach' xu' xak' ta a'yel li jun abtele ach' boch'o ta sk'an ta xtajine? Ja' ti slo'iltauk ta sventa k'u x'elan xu' xak' ach' abtel ta jlumaltik, k'usitik xu' proyektoetik slo'ilta sventa oyuk yabtel li jchi'iltaktik ta tzotziletike, li jchi'iltaktik ti te nakalik ta jlumaltike, ti oyuk yabtelik y jech k'alal oy abtel chchan batel abtel li jun jchi'iltike. Ma'uk jun chim oxib semana oy stak'in, xu' oy stak'in o sjunlijil skuxlej li k'u sjalil li oy ta sba banamile. Pero ja' tsnop, tsk'an tsk'el ta sventa un li boch'o ch-och ta abtelale. Ti oy k'usitik yantik xu' chich' lo'iltaele, oy, ti oy k'usitik yantik ach' xu' xich' tik'el tal ta sventae, oy. Pero ja' tsk'an ma'ukuk no tsk'el batel tak'in li boch'o ch-och ta abtelale. Pero boch'o oy ta sk'ob xu' ta sva'an li presidentetike? Vu'utik, mu xu' xkaltik ja' smul yu'un li och ta abtelal. Ti me vu'utik laj jpastik votar ta stojole, ti me vu'utik laj jt'untike. Ja' yu'un boch'o tsk'an ta jelbetik snopbenuk ba'yel, jel jnopbentik vu'utik. Nopo lek k'usi razonetik avu'un ti chavak' avoto ta stojol jun vinik jech chak k'uchele. Xu' xtal sbusanbot jun muk'ta discurso, jun muk'ta lo'il ti k'alal ch'ech' ta vu'lal te ta paraje o bu'uk oyot batele. Pero ta slajem k'ope vu'utik ta jnoptik. Ja' ta jpastik votar ta stojol o ji'i. Xu' sk'elanbot k'usiuk sk'an yo'nton, ak'o yak' me yu'un oy yu'une. Pero vo'ot chanop, vu'utik ta jnoptik ta boch'o stojolal ta xkak' li jvototike. Jchi'iltak, ojala ke jeltik el jutuk li jnopbentike y jeleluk razonetik ku'untik k'u yu'un ta jva'antik li jun ach' presidentetik li xtal jabil 2021. Ti me oy stu cha'ik skotol li k'u ta xkale, avokolikuk pukik batel para ke jech ak'o xa'i mas ep jchi'iltaktik y jeltik li jnopbentike, y xvu'uk ta sba vuelta jelel jutuk razonetik ku'untik k'u yu'un ta jva'antik li j-ach' amteletik ku'untike. Yan vuelta chkalboxuk, pasikun seguir ta redes sociales y paso abaik suscribir ta jkanal. Ak'bik el sna'ik li jchi'iltaktik y ti ak'o jelel jutuk li jnopbentike y me te kuxulutike ta jbatik ta yan video.